หนังสือกิจก๋านบทตี้ 9 เซาโลกลับใจ๋ใหม่อย่างน่าอัศจรรย์ ฝ่ายเซาโลยังขู่คำราม ประกาศว่าจะฆ่าศิษย์ขององค์พระผู้เป๋นเจ้าเหีย จึงไปหามหาปุโรหิต ขอหนังสือไปยังธรรมศาลาในเมืองดามัสกัส เปื้อว่าถ้าใผถือตางนั้น บ่ว่าจะเป๋นป้อจายหรือแม่ญิง จะได้ยับมัด ปามายังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเซาโลเดินตางไปใก้จะเถิงเมืองดามัสกัส ในตันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมรอบตั๋วเขาไว้ เซาโลก็ได้ล้มลงเถิงดิน และได้ยินพระสุรเสียงตรัสอู้แก่เปิ้นว่า เซาโล เซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเฮาเยียะหยัง เซาโลก็ได้ทูลถามว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์เป๋นใผ องค์พระผู้เป๋นเจ้าตรัสตอบว่า เฮาคือเยซูตี้เจ้าข่มเหงนั้นนะ ซึ่งเจ้าจะถีบปะตักก็ยากนัก เซาโลก็ตั๋วสั่น และฮู้สึกประหลาดใจ๋ ก็ได้ถามว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ประสงค์จะหื้อข้าพระองค์เยียะจาใด องค์พระผู้เป๋นเจ้าก็ตรัสอู้กับเขาว่า เจ้าจงลุกขึ้นเข้าไปในเมือง และเจ้าจะต้องเยียะอย่างใดพ่อง จะมีคนบอกหื้อเจ้าฮู้ คนเหล่านั้นตี้เตียวตางไปตวยกั๋น ก็นิ่มทิ้ง ปากบ่ออก ได้ยินพระสุรเสียงนั้น แต่ก็บ่หันใผ ฝ่ายเซาโลก็ได้ลุกขึ้นจากปื๊นดิน พอจะลืมต๋าขึ้น ก็ผ่อบ่หันอะหยัง เขาก็เลยจูงมือต้านไปยังเมืองดามัสกัส ต๋าของต้านก็ได้ฟ้าฟางไปเถิง 3 วัน และต้านก็บ่ได้กิ๋นหรือดื่มอะหยังเลย ในเมืองดามัสกัสมีศิษย์คนนึ่งจื้ออานาเนีย องค์พระผู้เป๋นเจ้าได้ตรัสอู้กับเปิ้นโดยนิมิตว่า อานาเนียเหย อานาเนียจึงทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ดูเต๊อะ ข้าพระองค์อยู่นี่ องค์พระผู้เป๋นเจ้าเลยตรัสอู้กับเขาว่า จงลุกขึ้นไปตี้ถนนตี้ฮ้องว่า ถนนตรง ถามหาป้อจายคนนึ่งตี้จื้อเซาโล จาวเมืองทาร์ซัส อยู่ในบ้านของยูดาส เพราะดูเต๊อะ เขาก่ำลังอธิษฐานอยู่ และในนิมิตนั้นเปิ้นได้หันคนคนนึ่งจื้ออานาเนียเข้ามาวางมือบนเปิ้น เปื้อตี้ว่าเปิ้นจะได้หันแหม แต่อานาเนียทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ได้ยินหลายคนอู้เถิงคนนั้นว่า เขาได้เยียะก๋านฮ้ายกับวิสุทธิชนของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มนักขนาด และในตี้นี่เขาได้อำนาจมาจากพวกปุโรหิตใหญ่ หื้อมัดคนเหล่านั้นตี้ฮ้องออกพระนามของพระองค์ ฝ่ายองค์พระผู้เป๋นเจ้าได้ตรัสอู้กับต้านว่า จงไปเต๊อะ เพราะคนนั้นเป๋นภาชนะตี้เฮาได้เลือกสรรไว้ สำหรับตี้จะนำนามของเฮาไปยังประชาชาติ กษัตริย์ และชนชาติอิสราเอล เพราะเฮาจะสำแดงหื้อเขาหันว่า เขาจะต้องทนทุกข์ลำบากนักเต้าใดเพราะนามของเฮา เซาโลได้ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเริ่มเทศนาสั่งสอน แล้วอานาเนียก็ไป และเข้าไปในบ้าน วางมือบนเซาโล และกล่าวว่า อ้ายเซาโลเหย องค์พระผู้เป๋นเจ้า คือพระเยซู ได้ทรงปรากฏแก่ต้านก๋างตางตี้ต้านมานั้น ได้ทรงใจ๊ข้าพเจ้ามา เปื้อตี้ว่าต้านจะได้หันแหม และเปื้อต้านจะประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และในบ่าเดี่ยวนั้น มีอะหยังเหมือนเกล็ดตกจากต๋าของเซาโล แล้วต้านก็ได้หันแหม ต้านก็ลุกขึ้นฮับบัพติศมา พอกิ๋นข้าวแล้วก็มีก๋ำลังขึ้น เซาโลพักอยู่กับหมู่ศิษย์ในเมืองดามัสกัสแหมหลายวัน ต้านบ่ได้รีรอ ต้านประกาศต๋ามธรรมศาลา อู้เรื่องพระคริสต์ว่า พระองค์ทรงเป๋นพระบุตรของพระเจ้า คนหมู่นั้นตี้ได้ยินก็ปากั๋นประหลาดใจ๋ แล้วก็อู้ว่า คนนี้บ่ใจ้กา ตี้ได้ทำลายคนในกรุงเยรูซาเล็ม ตี้ฮ้องออกพระนามนี้ และเขามาตี้นี่ เขาก็หวังจะมัดคนหมู่นั้น ส่งหื้อพวกปุโรหิตใหญ่ เซาโลหลบหนีรอดมาได้ แล้วก็ได้ฮับก๋านยอมฮับตี้กรุงเยรูซาเล็ม แต่เซาโลยิ่งมีก๋ำลังขึ้น และเยียะหื้อหมู่ยิวในเมืองดามัสกัสนิ่มทิ้งอยู่ โดยพิสูจน์หื้อเขาหันว่าพระเยซูทรงเป๋นพระคริสต์ ครั้นต่อมาแหมหลายวัน หมู่ยิวได้ปรึกษากั๋นจะฆ่าเซาโลเหีย แต่เรื่องก๋านปองร้ายของเขาฮู้เถิงเซาโล เขาหมู่นั้นก็ได้เฝ้าประตู๋เมือง คอยฆ่าเซาโลวันค่ำคืนฮุ่ง แต่เหล่าสาวกได้หื้อเซาโลนั่งในเข่งใหญ่ แล้วหย่อนลงจากก๋ำแปงเมือง ต๋อนเมื่อคืน ครั้นเซาโลไปเถิงกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ต้านใค่อยากจะคบหื้อสนิทกับหมู่สาวก แต่เขาเหล่านั้นกั๋ว เพราะบ่เจื้อว่าเซาโลเป๋นสาวก แต่บารนาบัสได้ปาต้านไปหาพวกอัครสาวก แล้วก็เล่าหื้อเขาฟังว่า เซาโลอะได้หันองค์พระผู้เป๋นเจ้าตี้ก๋างตาง และพระองค์อะก็ได้ตรัสอู้กับเปิ้น เปิ้นก็ประกาศออกพระนามของพระเยซูด้วยใจ๋กล้าหาญในเมืองดามัสกัส แล้วเซาโลก็ได้เข้านอกออกในอยู่กับหมู่อัครสาวกในกรุงเยรูซาเล็ม ประกาศพระนามของพระเยซูเจ้าด้วยใจ๋กล้าหาญ ต้านอู้ไล่เลียงกับหมู่กรีก แต่หมู่นั้นหาช่องตี้จะฆ่าต้านเหีย เมื่อปี้น้องฮู้จาอั้นก็ได้ปาต้านไปยังเมืองซีซารียา แล้วส่งไปยังเมืองทาร์ซัส เหตุจาอั้นคริสตจักรตลอดทั่วแคว้นยูเดีย กาลิลี และสะมาเรีย ก็มีความสุขและเจริญขึ้น ดำเนินชีวิตด้วยใจ๋ยำเกรงองค์พระผู้เป๋นเจ้า และได้ฮับความปลอบประโลมใจ๋จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คริสตสมาชิกก็ยิ่งทวีนักขึ้น ไอเนอัสได้ฮับก๋านฮักษาจ๋นหาย ต่อมาเมื่อเปโตรเดินทางไปทั่วทุกแห่งแล้ว ก็ลงมาหาพวกวิสุทธิชนตี้อาศัยอยู่ในเมืองลิดดาโตย เปโตรปะป้อจายคนนึ่งจื้อไอเนอัส ตี้หั้นเขาเป๋นอัมพาตอยู่กับตี้นอนมา 8 ปี๋แล้ว เปโตรก็ได้อู้กับเปิ้นว่า ไอเนอัสเหย พระเยซูคริสต์ทรงโปรดหื้อต้านได้หายโรค จงลุกขึ้น เก็บตี้นอนของต้านเต๊อะ และในทันใดนั้นไอเนอัสก็ได้ลุกขึ้น ฝ่ายคนเหล่านั้นตี้อยู่ในเมืองลิดดา และตี้ลานชาโรน ได้หันแล้วก็ได้กลับใจ๋มาหาองค์พระผู้เป๋นเจ้า โดรคัสฟื้นขึ้นมาจากความต๋าย ในเมืองยัฟฟายังมีแม่ญิงคนนึ่งเป๋นศิษย์จื้อทาบิธา ซึ่งแป๋ว่าโดรคัส แม่ญิงคนนี้เกยทำก๋านคุณเป๋นประโยชน์ แล้วก็ชอบหื้อตาน ต่อมาหละหว่างนั้นแม่ญิงคนนี้ก็เมื่อย จ๋นเถิงแก่ความต๋าย แล้วเขาก็อาบน้ำศพ วางไว้ตี้ห้องจั้นบน เมืองลิดดาอยู่ใก้เมืองยัฟฟา หมู่สาวกได้ยินว่าเปโตรอยู่ตี้หั้น เลยใจ๊ป้อจายสองคนไปหาเปิ้น แล้วก็เจิญเปิ้นมาหาเขาโวยๆ ฝ่ายเปโตรก็ลุกขึ้นไปกับเขา เมื่อมาเถิงแล้ว เขาปาต้านขึ้นไปยังห้องจั้นบน และบรรดาญิงม่ายได้ยืนอยู่กับต้าน ปากั๋นฮ้องไห้ และจี๊หื้อต้านดูเสื้อคลุมกับเสื้อผ้าต่างๆ ตี้โดรคัสทำเมื่อสมัยยังมีชีวิตอยู่ ฝ่ายเปโตรหื้อคนตังปวงออกไปตังนอก และได้คุกเข่าลงอธิษฐาน และหันมายังศพนั้น อู้ว่า ทาบิธาเหย จงลุกขึ้น ทาบิธาก็ลืมต๋า เมื่อหันเปโตรก็ได้ลุกขึ้นนั่ง ฝ่ายเปโตรยื่นมือออกพยุงเธอขึ้น แล้วก็ฮ้องวิสุทธิชนตังหลายกับหมู่แม่ม่ายเข้ามา แล้วก็มอบแม่ญิงนั้นตี้เป๋นขึ้นมาหื้อกับเขาตังหลาย เหตุก๋ารณ์นั้นลือไปตลอดทั่วเมืองยัฟฟา คนเป๋นอันมากมาเจื้อถือองค์พระผู้เป๋นเจ้า ต่อมาฝ่ายเปโตรอาศัยอยู่ในเมืองยัฟฟาหลายวัน อยู่กับคนนึ่งจื้อซีโมนเป๋นจ้างฟอกหนัง